بیا. چی فیگیفتی؟ چی؟ آخه الان شایان، ا شرایطٚ میان چی، چره فیگیفتی؟ آقا، هوا سرد بو، بوگفتم گرم بیبیم ده. آقا، من الان خوایم بشم ویه مردأکه مره دعوا بیگیرم، تو کی چی بوخوری؟ دعوا بیگیری بره، من گم وگرد بیشی. آقا، دعوا امره الکی بوگفتم، اصلاً نخوایم دعوا بیگیرم، خوایم بشم مردأ مره دوکونم و صحبت بوکونم، بگم آقا، تو چی گی، من چی گم؟ هنه خوایم بگم. راست گی. بوگو چی آمار بیرون مردم بوگو. صفر تا 100 انه آمار بیرون. تی دهنه دوت، تی دهنه دوت. بس چطور صحبت بوکونی؟ آقا، یعنی گم لبخانی شاید بوکونم، دهنه چی نویوتم؟ انه اسم نادر، فامیلی بوجاقی. غذای مورد علاقه فسنجان با تورف. ورزش مورد علاقه کیک بوکسینگ. کیک بوکسینگ؟ حرفه‌ای کار کون. خب امه دعوا نریم که شایان، خوایم صحبت بوکونیم مردأکه مره. آقا، ایته نمایشگاه ماشین دره، ایته مجتمع گاوداری هم دره. مجتمع گاوداری؟ آن. یعنی چند نوع گاو دره دویه؟ حالا من ده ننم. آقا، مجتمع گاوداری من تا الان نیشتم. آقا، مجتمع گاوداری. حالا مونه کار ندارم آقا. دی چی خبر؟ در کار ساخت و سازم ایسه، کت و شلوار دوکونه. آها. ایته ملکم گلسار دورون دره. شایان، چره خانه کویسه؟ آقا، ا خیابان دینی تا انتها بیشیم به انه خانه. انتها شنه خانه. خب اصلاً تابلو بودن. طبیعی رفتار بوکون. طبیعی رفتار بوکون. الان من چی بوکونم؟ آه، بزرگ. سلام. سلام آقا، بفرمایید. خودشه؟ آقای بوجاقی. آها، فرمایش. آقای بوجاقی شما ایدی؟ بله، بفرمایید. نشناختید؟ می ورجه ماشین بید. خانه شیمی امره معامله بوکودم؟ نه. من آقا. بهرنگم، پیرزاد. ببخشید، شرمنده سر نشناسم. نه، وایدم بشناسی. بیدین آقا، من اصلاً وقت اجور صحبتان نارم. الان خیلی عجله دارم، باید بشم می خانه دورون، یه خورده وسایل اوسم، باید درجا باید بشم. بس آقا، بس آقا. جان. هر چه کار داری بنه. من بوم می تکلیف شیمی امره روشن کونم. تکلیف چی آقا؟ یک مرتبه دیگه. یک مرتبه دیگه. من فقط بیدینم دور و ور فروشگاه کره چرخیدی. نه، ماشین ایه پارک کونی، ها ماشین بو، ها ماشین بو. ها بو. ایه پارک کونی، ایه جلوی فروشگاه پوز ماشین و فلان دندیدی. ها. من ده او موقع بهرنگ پیرزاد نیم. من او موقع آرنولدم با موقع. ولی چی فرمایش شما کونید آقا؟ مثلاً آقا، تی صدای بجور بدنی ما با دست میارم، دست بر، دست بر بزیر. آقا، همین دست بر. صدا نبرم، بجور. دست کن بر بزیر. دست بر بزیر آقا. یک بار دیگه خانم فراسته ننم نگاهی بوکونی. بیگی آقا، من ننم برای ازدواج و پیش نه، ازدواج و دینو کن، فلان. دینو کن. تی موی ریخته جا خجالت بکش. آقا، تی صدای بر بیزی می خانه رو برو با ما میام برکن. هر جا یک و دو کونه دری. پولو خور دری، پولو خور دری. تکلیف مره از هیچی ترسنه نواری. وای، می ماشین خطا بودی، ماشین. چی خواهی بگویی؟ تی تکلیف بیا، بیا، مره پس، بیا، مره پس. بیرنگ، آقا، بیرنگ، چی خواهی بگویی؟ هیچی نبوسته، هیچی نبوسته. زنگ بزن 110 که ترسنه دری آخری. هیچی نبوسته، هیچی نبوسته. زنگ بزن آقا، من هی ایسا میرم چی خواهی بگویی. زنگ بزن 110. زنگ بزن 110. الو. بده زنگ بزنه، کی ترسنه دری وره؟ زنگ بزن آقا. ان چیری. کی جشن تولده؟ یعنی مره بیگیفتنه به نظر خودم. من که دو سه ماه باقی تا بهار. ببین، کشته هزاگی ره بیگیفتنه. هم بارانم که یک ماه دیگر. اویته زاکم که اونم الان نیه. می مارم که نه تولد مره یا نه، کره بیگیفتنه مره سگردار هم کنه. بوی غذا پزای ناخودشانه پیدا نیه. زاکان! بیتا باران کره زینو کن. تولدت مبارک. ترکی خلوص اسلام شما رو هیچ نیدینم بابا. وای، علی وای، ماچ. حتی کارتکارم کودن آدمی جشن می‌گیرین، یعنی دیگه ترانه نمی‌گین بابا. بعد بد کنو کن دیگه. حالا چیه؟ چی جشن تولد بگیم؟ تی تولد تره مبارک بابا آقا. مره جشن تولد بگیم، مره جشن تولد حالا 3 ماه باقی که. آقا جان، تولد نیه. کیه؟ از گده مارجان، آقا جان بازنشستگیه. خب بابا، آدم 30 سال خدمت صادقانه بوکونه، تولدی دیگره. احسن بر تو، احسن بر تو، راست گه. پس بازنشستگی ره امره جشن تولد بیگیفتینه. بله، بله. تولد مبارک. آفرین بر شما، آفرین بر شما. مایه ویا قورتو بخور، ده کیک درو بیگیریم که. ای تلفن زنگ زنه، تی تلفن جواب بده. ها، بگو ده. بگو ده، معرکه لعنت. بگو ده، چه؟ بگو ده، روشن کنی. صبر بکن. بگو ده، روشن. بیا روشن کن، بلا. الو، الو. جان. پیرزادم، پیرزادم قربان. بفرما. کی؟ آقا، ایته جای خوب دس، آنتن نری. می جا خوبه، آقا، بفرما. چی؟ چی؟ کلانتری؟ بیرنگ چی؟ خاک می سر. خیلی خوب دس. خاک می سر. مکرایم. مکرایم، ها، الان. مره مایم. نه، نه، شما کی باین؟ مره مایم. نه، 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 نه. شما همیشه شما کار بکنید. کار باید، یا اصلاً بازی کنید، بازی کنید، نبوده، نبوده. صبر بکن، من خودم شم. سلام، سلام. شما سلام، چی می‌دی؟ سلام، می زه کو، می بیرنگ کو، مه تری بیمیرم، شایان جان. بازم درگیری فراهم باورده. 10 بار انا بگفتم بیرنگ جان، منطقی رفتار بکن، کنترل شده رفتار بکن. عذرخواهی کنم، شیمی زاکه ولی خیلی ترکمه. چرا؟ چرا کنم؟ تو دعوا بیگیفتی چی بوسه مه تری بیمیرم؟ چی بوسه دعوا بیگیفتی؟ چی بوسه؟ کیه بوسه؟ ستاره خانم بو، فروشگاه. ستاره کیسه؟ ستاره کی؟ عشق عاشقی با بیرنگ. کی؟ با بیرنگ عشق عاشقی داشتید. وای، یخ. چی نه؟ هنی پیر بمو، پیر بودوخ بزرگ. نه، نه. اونه را خواستگار بمو. با جهندم کی بمو؟ با جهندم کی خواستگار بمو؟ چی بسیار دختر، چی بسیار. بچش برا، بچش، بچش. مزه خان بابا، ببخشی، بچش. الان کسم تیبی، الان کسم. بابا، مس خون انه جلوی چشم بیگی، بگفت الا بلا من مردکه بیدینم. ده بوشیم جلوی در الان. کی انه بردویه؟ مردکه خانه کی دنیسی بلا میزه، کی انه بردویه؟ او آدم نادان کی بو؟ او آدم نادان کی؟ من شکایت دارم. من شکایت، می زه اجا اخلاق نشتی. خب بگو. می زه اجا اخلاق نشتی. کی انه اوسه شیره بده بردویه مردکه خانه در سر آخر. غریبه نبو، آشنا بو. خب کی بو آشنا بو؟ مره معرفی کن. من شکایت دارم ده آقا. من شکایت دارم از آدم ده آقا. او زنه روانی بوده ده آقا. او زنه روانی بوده ده آقا. من بو. بچش. خیلی خوب آقا. من بو، خاله. به خدا می نیتم خیر بو. ننسیم درگیری پیش آیه. یعنی ما خواستیم بگم. اما ترا می عاقل‌تر دنسیمی. تو کارا بگو دیری. ای بو، دل تو خراب سر. خب تو چی بیرون ایسی؟ مگه همدست نبی؟ اون می‌شی زندان، بس تو به زندان نیسی. من کاری نکودم. چی تو کاری نکودی؟ مگه اونم نیستی مگه؟ من ایسه بوم، ولی خب بیرنگ خط وده ده. مردکه خط وده، خط بیسه مردکه خط. نه، نه، مردکه نه، ماشین مردکه. خیلی خوب، خیلی خوب، خیلی خوب. مردکه ماشین بو. مردکه ماشین خط وده، ماشین گیران بو. هیچی. مطلب الان خب، خواب بفروشی. من باشم گریه بکنم، من باشم گریه بکنم، من رضایت بگیرم، خدا رضایت تخفیف بگیرم، خدا جان. خیلی خوب بابا، تخفیف، تخفیف چیه؟ مگه ماشین خانه تو کره معامله کنی، تخفیف بگیری؟ من با بوشم، انقدر فریاد، فریاد بودنه با، انقدر جیگلی کشانه با، اربای کی پیر، اربای می پیر، دینی اون جور و زیاده، اون زاکه ولا نکنی، تا خدا، خدا، ترم گیره تا خدا. خب، تو نباشه، تو نباشه، تو اصلا، خدا می‌شه، من ملاقات اصلا، کنی، تو چی ملاقات تو کنی؟ عیبش من خودم شم، یه سنگه نرانه دخواه. عذرخواهی کنم. خانه هیچ کس نخیر بشه، نخیر بشه. آقای فراست بمو بشو بدرون. فراست کیسه؟ مثلاً تو پیرمان نری مگه؟ فراست کی؟ فراست. فراست رئیس فروشگاه، رئیس فروشگاه خاله. اونی دست دره، اونی دست دره، اون تنه یه کاری بکنه. صحبت کودن دره، انشالله حل فصل. انا می‌سه زندانی سه، دستان بزرگ زندانی سه. صحبت کودن دره دی. وای خدا. تو هر چقدر فریاد بکنی بدتر به. تو های بس، من باشم قانونی با صحبت بکنم. بگفتم تره امانه و چه گفت. گپ گوش نکودی. فریادم کی کنی، آدم گوشم مره دواره نیگیرم خو. تو هر بس من دنم جه تر. آقا، من از می ماشین پیاده بوستم، ها، ای دفعه بیدم دو تا جوان بامو، مره حمله بگفت، بگفت آقای بوجاقی شمایی؟ بگفتم آقا منم آقا. آقا کلی مره حرف بزه، مره اصلاً بی‌احترامی بوکوده. بعد از همه مهمتر آقا، می نازنین ماشین خط وده آقا، شما آقای فراست دانید ایته خط می ماشین رو دکفه چقدر دانی هزینه؟ آقا، من کاملاً در جریانم چی اتفاقی دکفته. تی جانو بابا، خواهش کونم. ا دفعه انه ببخش. ا بچهٔ خوبی ایسه، جوان سالمی ایسه، شر آشوب نه، ناراحت نه، می ورجه کار کونه. جوان؟ شما کی جوان؟ آقا من مگه پیرمردم؟ من مگه جوان نیم؟ مگه آقای فراست، من شم عربده‌کشی کونم، مره مردکه؟ شما جوانی، باید به جوانان فرصت بیشتری بدیم. اشان خطای نادیده بگیریم. جوگیر ببوسته. من از تو خواهش کونم، به بزرگواری من ببخش. من ببخش. آقای فراست، من شما را خیلی دوست دارم. شیمی خاطر می به چه خیلی عزیزه. من ای دفعه انا آقایه بخشم، ولی شما باید اینی گوش من بکشانی. نگران اون نباش، من تنبیه کونم. جوان خوبی است. باشه. قربانت برم. بشین باشه. رضایت برم. بشین. بشین بالا بشین. قربانت برم. مجاهد جان، خدا تره بداره. دست شما درد نکنه. خیلی بزرگ. آقای فراست، فقط به خاطر شخص شخیص شما انه کار بوکودم. محبت داری. خیلی ممنون. سلام علیکم. سلام علیکم، سلام علیکم. آقای فراست، بله. خانواده آقای پیرزاد. بله، بله. چه می‌گه آقای بوجاقی؟ بله، بله. رضایت بدم. دست شما درد نکنه. دست شما درد نکنه. آقای بوجاقی، یعنی خدا شما بوجاقی خاله. بله، معذرت خواهیم. آقای بوجاقی، یعنی خدا شما را خیر بده ان‌شاءالله. می زای نادانی بوکوده، زای بو. شما سنی از شما بگذشته، شما بزرگواری بوکونی، شما آقایی بوکونی. خانم، مگه من چند سال سن و سال دارم مگه خانم؟ نه، نه، او تو نگم که مثلاً در مقابل، بله. آره، او زای مثلاً شما بزرگتری، عاقل‌تری، او زای نادان شما ببخشید. آی روشن، اون آقایه؟ بله، بله. آی روشن، اجور زای آدم خانواده خاموش کونه، خیلی شیمی زای شرمنده‌ام شما ورجه. یعنی ما را نه تو تربیت بده، من تقصیر نارم. ای بیداره، دست شما ده پیش. تکلیف می ماشین چی؟ با خود خونه چاکونی مزنه و وقت کمک کنیم، تو نگران نوا. او شما مثلاً وسیله داری؟ بله آقا، من دارم. خدا نگهدار. سلام. سلام. خیلی ممنون آقای بوجاقی. قربان. خدا وکیلی خیلی بزرگواری بوکوده. هر کسی اگه به جای بوجاقی بو، داستان کشدار بو. آخه چرا ا کاره بوکوده ا جوان آخه؟ آقا، اگه شما نبوسته بی، هرگز ان رضایت ندی. اما مدیون شماییم، آقای فراست. آقای روشن، من به دو دلیل ایسم. بله. ایتا اینکه حامی حقوق جوانانم همیشه. دوم، بله. به خاطر جناب عالی که آدم فرهنگی ایسی. صدها فیلم بده‌ای. دیدن ایتا فیلم برابری کنه با چی؟ با خواندن ایتا کتاب. بله، درسته. همون فیلم‌ها جیگه جان، جیگه جان، جیگه جان، فیلم‌ها ناوردی. ممنونیم از شما که متوجهی. خدا را شکر که رضایت بدم. سلامت. الان شیمی پسر. سلام، بلا می سر. تی جان الهی من بیمیرم، می زای خاش و استخوان بوسته خدا. خیلی خوب، دی علت با خیلی. تهران آوردن نه به اهل چی سر. من با اجازه بشم، فروش فوق‌العاده داریم فروشگاه. بفرما. جناب عالی هم صبح زودتر بیه فروشگاه. باشه، باشه. یه حواس جمع کن. انه نصیحت بکن. جبران، با اجازه شما. تو چی فایده می‌خوانه؟ خیلی با خانم متشکرم. دست شما درد نکنه. خب، چه دم مرغان فدم با. دست شما درد نکنه. سلام، سلام. دست شما درد نکنه. زنده باشید. خیلی ممنونم. خیلی ممنون آقای فراست. دست شما درد نکنه. سلام، سلام. وای، من دیگه بیمیرم. وای وای، بلا می سر. نه، وای وای دینه، ما می دست نمیره. دی تره کش که خدا نباید. تو نازم خدا. تو اون جلخت پولیک مولیک داد، تی بیرون تا کش شما. شما یه حرفی زنی، آقا، زندان اتو نیه. آقا، من پیر. شما تو چقدر پیرا بوستی؟ تی به بشکفته. ها، دو ساعت تی به بشکفته یعنی. اصلاً یعنی دی چه؟ تی حتی خلو بلو گم زنه به می حوصله بسر. ببیشین. تی پیشانی چه تو چوری بسر؟ نه، او کار صد آقایی چی نیست. چوری دیدی؟ آه، دو ساعت رو ایساری دی، بلا سو چی گوی سن. نه، نه، چوری دیدی؟ نه، دی نموده بیرون. ما بازداشتگاه ایسا بو، یو ایته مردای بو من تار دروشت. گفتم وای، انا به جرم قتل باورده، امره کوشه. وای تی جان الهی من. او ترس مرا بکوشت، بعد فهمستم که غرفه دوزی بوده. تو هیچ حق در بازداشتگاه ترسی، تو بیخود کونی مردک. خیلی خود داره شخصیت قاتل. ماما، بیشتری مردن. باقلا خورش با دوغ چکم بخورم. دوغ هم نساته ولی چه باقلا خورش با دوغ میمته. ان کمان لازم آیه نزنه دی پیش. خواهی راست که ببشم خان، ببشم خان. تا بوجاقی منصرف نبوسته بیشیم. آقا می دست، آقا می دست. اونجا قانونی رضایت بده. سه ساعت. ببیشین. دست‌بند بسه ببیشین. ببیشین تو من شلوغ بوجه چرا دست‌بند زنی؟ دی بیشین. همهٔ امره پریشان اتو بی تو بیرم. آقا این اسم شما تو آیه چی کنی؟ آقا شما گفتید خوفتید، روشن بابا، من کاری نارم، اتو اونجا هوا بخورم. آقا ای آدم ایسا می‌بره. جان چی؟ تو چرا آدم سگردانه بدی آقا امره بره؟ نه، مثلاً کاری نارم، اون کارتون دینم تو اونجا هوا بخورم. ها؟ بله. آقا، امان بیدین ایته خانواده ایسیم که تمام مردم هم امی غصه خورده. بله. نزدیک 60، 70 سال می سن بره. 20، 25 سال تی سن، امان هنوز دادگاه نیشیم، پاسگاه نیشیم. او تو چرا گونی؟ چیسه؟ او تو چرا گونی؟ دست‌بنده بزی می موچی پیش درد. آخه. خیلی خونه ما ایسه پیش روان پوان زنم تره ندادم خوابه. نه، برداشت کنم بده. تی گوشه بگو میدیم با تره چی گویمه. او یه گوشه نورجه نتنستم تره گپ زنم. بگم شاید خجالت بکشی. آخه ان روش زنبوری ها. آخه اتویی زنبورن، اتویی خواستگاری کنن. ای دختر اصلاً معلوم نیه تره خایه یا نخایه که بره. آخه اتو چرا گونی آقا بیاره؟ اونم نخایه ده آقا، من اوی ایسم فروشگاهم، یعنی انقدر کرانه ابراز علاقه کنم، پسری خوره یو بو ویریشته بو اوی ماشین پارک بوکوده بوشو من خواستگاری بکنم. او خواستگاری چی آقا؟ اگه خوایی خواستگاری بکنی، بشو تی پئر مار دسه بیگیر بیه. اما نه، خود من جزو کاندیدایم. یو تری ویریشی پرواز بوی، بوی خواستگاری بکنی. والله تی فکر هتو، تی کله هتو کار کونه. ایته دختر ره 1000 نفر خواستگار هه وره. اصلاً روشن بابا، او لحظه می مغز اصلاً کار نوکودی. او تره گویم ده، تره گویم میزان نیبیده. اتو موقع نباید مواظب بی. آخه موقعی که آدم عصبانی بو، گویی که عصبانی یا بینیش، یا بخوس، یا راه بشو، اون ساعت نبا عکس العمل نشان دهه. اصلاً من او لحظه که عصبانی بوشم، نه جا داشتیم که بخوسم، نه اصلاً نیشته بوم، نه اصلاً نانستیم نیشتم، سرپایم، آب بخورم، آب نخورم. اصلاً مغز یهو قاطی کود، بگفت آه تو باید بشی بزنی. بوشوم جلو روشن بابای تو، بیدم یه خورده درشته، تانستیم ولی بزنم. شاید مثلاً، مثلاً ای ولی بتره، اجو گبان زنه و تانستیم بزنم، تانستیم. کوچه زنگانه من انسان گب زنه خیر کنیم، تازه جوانه خیابان سر بگرسه. ماشاءالله پیلی پیلی روشنه پسری ری. اما تو رو دوست داریم، اما به تو افتخار کنیم. تمام فامیل خیلی انگه اونجا نشان بده و بیشیده روشن پسر بهرنگ فندیر ده بیشیده راشه. اونی رشه راه بیشیده. الان تو پک امره حتی پک کلوش شو بودی تگیری. نه، سر چی نه بگودی همه کسه ورجه نه، آقا، الان شما فکر بکن. قبل از اینکه شما بیشید مامانی خواستگاری، ایته خواستگار دیگه بود. با حال شما چی گذاشتی؟ آقا، حتی سو بگو، یا با حال شما چی گذاشتی اون روز؟ ندانستی شما هم تمام. چرا ندانستی جواب بدم؟ خو اینو فر دیگر اونه خای خود اونی رو بو. اگه مره خای مره بو، اگه تره خای تره بو. آها، آفرین. الان می مشکل، می فکر درگیر هنه وسیه. من ننم صدر خانم مره خایه، اونه خایه، کیه خایه. من بلاتکلیفم. تی کار نیه، تی کار نیه. هنی امان خودمون باید بیشیم صحبت بکنیم، بیدین اصلاً دختر تره خایه یا نخایه، یا آها یا نده بره. اگه آها ببوس، اما بالاخره اسی مجور کنیم شیم کار خواستگاری. نده کوتا بیه ده، مگه دختر قاته مگری؟ آخه تو ماشاءالله آدم روشنی ایسی، آدم با فرهنگی ایسی، در شأن تو نیه. هر بار چاقو بسو تیتکه تیتره نخاله کوده بی چی؟ ها؟ چیکار چی بکنی؟ بی‌ادبی چی؟ مجرد شما گه عشق، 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 سه کلمه ولی دیوونه می‌کنه آدم. حالا بیدین گب زنه، نه، گب زنه. آدم انتخاب ده، یعنی چی؟ از اون میلیارد دختر باره می‌جوره بگه آنی مره عروسی بکن، می دیگه علف بای به دهن بزی شیرین بایده. اصلاً من کره تعجب کنم که تو اجور گب زنی. ان گبان برای تو نیه. تو ماشاءالله پیلی پیلی بهرنگ، تره خیلی عفت کلام داشتی. تره لفظ قلم صحبت کودی. ان چی ابچه بابچه گبیسه؟ فیلم مگری، فیلم اکشن مگه بره. تو دعوا راه تبدیه، بزن بزن راه تبدیه. نکن ان کاره. نکن ان کاره، ان کاران عاقبت به خیر نیه. بهرنگ. بهرنگ، می گبا گوش بکن بهرنگ. بیدین اما پئر پسریم بهرنگ. من تره که گب زنم، می گبا گوش بکن، من گرم‌سرد دنیا بیچیشتم، من دنم اشان یعنی چی. می گبا گوش بکن، من تی مره رفیقم، من تی مره دوستم. اتو واشکاوانم تی مره گب زنم. هیچ پئر پسری اتو گب نزنم. انی وسی بوسوشه بهرنگ. برای اینکه من تی مره رفاقت بکنم. خیلی خو. ده کوتا بیه. ده کوتا بیه. انشالله همه چیز به حال خودش بگرده دوباره. فقط تو نگران بوشته نبه. فقط هر چی من تره گم، می گبا گوش بکن. در حال حاضر. البته خودت 100 نفر کره گب یاد دی. چار نفر الگویی. من نبا تره بگویم. من از تو انتظار دارم. ببیشین، ببیشین. ای هم خانه پریشانه. ببیشین ده اسه. ببیشین ده اسه. بیه ده اسه. اجو کرده کارا نمانه. پیش ده، پیش ده. چی کودن دری بره؟ هیچی با، کارتون نگاه. 12 شب. الان نشته کنه بیگ بیگ نگاه کنی مره؟ نه، میگ میگ، بعد می اعصاب خورد بودی، چی بگم؟ حالا هزار مار ایسه. تی پئر که سکته کودن دره. ان چی گبی زنی تو مره زنی آخر؟ یعنی چی؟ ان بوسه تی حرف زنی؟ اشتباه بکنی، به جای اینکه بیچی بکنی من بینیشین تنها تره فکر بکنی. برین تره بسی فکر بکنی، بگی من عجب اشتباهی بکودم. تی خانواده اصلاً بباشه. اما تی پئر تولد بیگیفتی بی. تبری بگفته کودی. ایسه که بیگ بیگ مره نگاه کنی، امر بیا بوسه کار. ان چی کاری اشتباهی بود؟ من تی پئر جلو بیگیفتم. یعنی من تی پئر، من اگانه لبلا بیگیفتی بیم. یعنی اگانه لبلا بیگیفتی بیم. یعنی تره کشتی. الان تره بگم. تی چی خواستی؟ هر چی بگم، هر چی خواستی بگفته بگو. خب بگو ده بگو ده. خب بگو ده بگو ده. ان چی کاری بود؟ یعنی هر کی آدم تاقی به توقی بگه آدم شو دعوا بیگیره؟ امر بوسه کار. از اما اونو جلو حرف نزه. من ده چی بگم آقا؟ خوره خواستگاری، آدم یو خورش خواستگاری. چی شه خواستگاری؟ هر چی بسه بوشه خواستگاری. به تو چی؟ به تو چی ربطی داره؟ اگه اون تو رو بخیتی منتظر ایسه، ان چی گبی ایسه دوزنی؟ خب، من چی بگم؟ من ده بیدم ندارم، بزنم دوزنم ماشین خود دادم. بزن ماشین خود دادم، بودش چقدر؟ من یعنی تو الان پاسکا ماسکا رنگانه تی پئر. ایمشب تا صبح خواب ناره کونی. من دانم. خواب ناره چی؟ من دانم هر دو خانه حساب خورده و خود تا صبح خواب ناره کونی. راست گی؟ نه، هسه بیمو تو دروغ گو، دروغ راستی بوته، برم غصه بخورم. خودی من چی بگم؟ اما تو ده حرف بزنی. نه، ده او لحظه من نفهمم چی بودن درم اونجا. نفهمی چی بودن درم؟ چی بگم؟ چی دعوا بگیری؟ دعوا نگیدم، بیدم ندارم، بزن تو در خود دعوا دعوا. حالا دختری پرده بشه بگه کی ما پسه کن نخم. ما پسه کن، پسه دعوایی آقا، ما پسه کن نخم. چی خواهی بکنی؟ راست گی؟ یعنی تو الان پرونده دار ببوسی و یه تو پرونده دار ببوسی پرده انه پیر بایی بگه آقا. تی پسای پرونده داری. تو به هیچی فکر نکودی خان بودنا. بهرنگ. تو به هیچی فکر نکودی. حتی تره کلا هرچی تره فتوا بدم شوی انجام بدهی. آقا، من چی با اون لحظه ننیسیم دیوانی. من دی تو کار بودم. دی من ننیسیم خواستگار چی. اگور گدینی. اگور من تو فکر نکن کارتون مالکی دیندرم. من حکم ها گرگه دارم. ستاره خانمم ها خروس. کا گرگه؟ همین میگ میگ. یعنی من هر چقدر خوایم ستاره خانم به دست برم، بگم آه، من تره خوایم، ایوار دینامیت ترکی، ایوار خواستگاره، ایوار سنگ از کوجوره اکفه می سر. اصلاً من بوان، من الان دندرم، من مره دندرم. الان چی وقت کارتون دینی؟ ساعت 12، زکه الان من خفتی، همه چی بغض نی. الان چی کارتون نیا کنی؟ کارتون چیزه بابا، فلاش میندشی می‌کنم. یعنی تو، اپیره کی پسر. ما ان همه سال تی زحمت بکشیم. ان همه سال تی زحمت بکشیم. فلاش تری بیگ بیگ نگاه کنی. خاک می سر. نه. خاک می سر درو می زه تربیت کنی سر. من تره خوایم بگم کی تو تمام تی پئره مثلاً تنها چیزی کی به ارث ببردی هم بو. هر دو تا فیلم. فقط فیلم. من فیلم زیاد کارتون نیا کنم. ده بدتر شد. اصلاً او فیلم نیا کن تو کارتون ده بدتر. بیا بشو خاموش کن، بیا بشو بخوس. خاموش کن، بیا بشو بخوس. بیا بشو بخوس، از این مسخره بازی کودن نبا تی پئر دیوانه بیه. ان صدا ای تی پئر دیوانه بیه. تره خاموش کن، بیا بشو بخوس. کم کم این چیه؟ خاموش کن. خاموش کن، بیا بشو بخوسیم. تی پئر گم دیوانه به هسه، از بیزی بیزی صدا بدای، گم دیوانه به. بشین بخوسیم. خدای من کیه بگم؟ من دی خسته بوستم. بیدین تی پئر بیچاره تا هیه بموییم، فقط مره بگوده. بیدینم. شو گو با من چی خرکی خطایی بگودم کی اتو بعد سرزنش بومه، اتو بعد زای خورتی بی آبرو بکنه، اتو بعد الان من به شما دادگاه پاسگاه رسونه. راستم گه، دروغم نگه، راستم گه. خاموش کن. ها، خاموش کن، بیدینم. بابا، ایشی داره، خاموش کن. تی دیل صافه کون، دنیا قشنگه، تا بد بیرون غمه کی وقت تنگه. بگیر دست اونی که بیقراره، کی ده قلبی نبه باز پاره پاره. بیدین مهر خدای تا بمانی، پوره کون تی دیله با مهربانی. پوره کون تی دیله با مهربانی. بیدین مهر خدای تا بمانی، پوره کون تی دیله با مهربانی، با مهربانی، با مهربانی. یه خنده بکون، هیچ غم نمانه، بده نمانه، بده نمانه. وگرده دیل خوشی باز تره دوخانه، تره دوخانه، تره دوخانه. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی.